Аҩыза ақәгылара ахәыҷқәа иҟарҵаз ашьҭахь даара ицәгьоуп угылан џьара ҟәышрак аҳәара, ҟәыш ажәак аҳәара, аха ҳаргьы уажәшьҭа ҳхәыҷӡам, ҳаргьы дара знысыз амҩа ҳанысхьеит. Ианҳаамҭаз, Аԥсынра ианаҭахыз, ҳхы ҳамеигӡеит. Иахьа аус изҿыз, изҿу абарҭ ахәыҷқәа ҳаргьы ҳаҿын, аха ара ҳаҳаан абџьар шьҭыхны ҳаҿагылар акәхеит. Арҭ анцәа ааигәа усумырҳәан, еидумырбан, аха дара макьана изҿу аус аҟны жәала иаҿагылоуп. Изҿу аус иахьа ирҳәаз шәаҳаит. Абри збаны згәаҵаҟынӡа имнеиз аԥсуа хаҵа, аҭыԥҳа, аҷкәын, иахьа абри збаны иҟам, абри иадымгылаз игәаҵәа жәпоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Згәаҵәа жәпоу Аԥсынрагьы иҭахым, иангьы диҭахым, аԥсҭазаараҟны иаԥеиԥш ҳәагьы имаӡам. Убри аҟынтә абарҭ аҷкәын ахәыҷқәа иахьа ирҳәаз хәыҷык ҳацныҟәап, ҳахаҵгылап. Шыжәдыруа еиԥш, саргьы иахьа абра апарламент салахәуп, абра сҩызцәа тәоуп. Иацы асы Адгәыр Амиран-иԥа, егьырҭ аҷкәынцәа, нас аполитика иалақәагьы, хала сҽеидыркыланы, аиԥылара мҩаԥыргеит апрезидент иҟны. Нас алҵшәагь жәбеит, ацәажәара ӷәӷәагь шааз жәбеит, ателевизор иҭнахит, егьит, нас ижәбо ижәдыруоу. Уи аӡәы идикылазар акәхап, аӡәы ани зынӡа, ари аурысцәа рҳәашьа афанатикцәа ирыдымкылазар акәхап, аха ҩҵас абзиара зҭаху ацәажәара рыдыркылеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха уи алҵшәа ҳзымдыруа иашьҭаргыланы ҳара иҳаман апарламент аиқәшәара апрезидент иҟны иацы. Зегьы ишәыздырӡом. Уи аамҭа рацәаны иҟан, ҳаицәажәара кыргьы инаӡеит, уажәы саланагьы зегь сҳәаӡом, аха ак шәасҳәап акы. Уаҳа салалгаӡо салаӡом уи ҳцәажәара. Абарҭ ахәыҷқәа игәалашәеит апрезидент. Абарҭ иҳәеит, абарҭ иҳәеит, иаргьы, Сергеи Шамба иаргьы рҳәеит, абарҭ ахәыҷқәа, рҳәеит, абарҭ зҿу жәбама, рҳәеит, ҳцәа ԥырҽит, иҳәеит, ақьаад хәыҷқәа кны, рҳәеит, абри аԥсуаа рхы иаҭәарымшьоз агород иалан иныҟәон, иҳәеит, апрезидент иоуп изҳәо, иара ауаа изганы МВД ианажәиҵоз, апрезидентски дворец ианажәиҵоз усҟан ари аԥсуаа ишатәымыз изымдыруазар акәхарын, ахәыҷқәа рҟнытә иахьа иахьибаз, ииашамкәа хыршыроуп иаԥырызгаз, аха иҳәеит. Убра, иҳәеит, амчрақәа, иҳәеит, рнапы ианысҵоит, иҳәеит, абарҭ, иҳәеит, аҷкәын аҿарацәа ишақәнаго ирацәажәарц ҿааиҭит, нас ицәажәарақәа. Нас иара иҳәеит, егьит, нас аҿа ухаҵкы ссааҭ адепутатцәа изҳәаз акы-ҩбак изҳәаз ыҟоуп. Саргьы ажәак ааимысхын, уара, уи иуҳәазгьы саҳаит, уи Пицунда шьапуп, аха уара иузҭада уҩыза азин? Ҳхәыҷқәа, ҳҿарацәа ушәо егьиуа. Уи уара уҩыза азин уаҳҭаӡом, ус даже шәалагаргьы, ҽакала ҳҟалоит ҳәа, нас саргьы исҳәеит, аҷкәынцәагьы иадгылеит. Убри аҟынтә уҩыза аныҟала, абарҭ ахәыҷқәа аганахьала зегь ҳаицгылароуп, абарҭ ахәыҷқәа рхацәхәыц џьара икамԥсароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убра зегьы ааицгылап. Ушьҭа саргьы нас издыруан ара ақәгыларақәа шрацәахоз, ушьҭа хәыҷык сажәа сроуит, аха абра ԥсышәала акы ҩны сымоуп. Хәыҷык ашьыԥақәак ҟасҵаргьы, абра Асҭа дтәоуп, сҩыза, Аидгылара далоуп иара, ҳаиҳаб иоуп. Гхақәак соургьы, гәыбӷан сумҭан, избанзар мызкы аахижьҭеи ацәажәара ҳаҿуп, ҳабз аҟәаҟәа ԥҵәеит, макьана изаҳауа маҷуп, аха иахьынӡа ҳалшо ацәажәара ҳаҿуп, макьана азакәан ишаҳәо ақәныҟәара ҳаҿуп. Иалымҵыр нас апрезидент иҳамоу иҳәахьан, народные традиции иҳәахьан, ма уахь ҳиасуама, сыздырам, иҟаҳҵо, аха макьана ҳахьынӡааихьоу азакәан ҳацныҟәо, ҳақәныҟәо абас ҳааиуеит. Ҳаҭыр зқәу иахьа абра еизаз ҳауаажәлар. Иахьатәи ҳаиԥылара ҳхы иархәаны иҳамоуп алшара, ҳаицҿакны ҳгәы иҵхо ҳаԥсадгьыл алахьынҵа аныра азҭо, шықәсы рацәала ӡбашьа змоуз азҵаарақәа рылацәажәара. Арҭ азҵаарақәа, ҳәарада, ирацәахеит. Урҭ иреиуоуп Пицундатәи аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа ҭыԥ Урыстәыла аҭара. Аԥсны ахи аҵыхәеи дыҟамзар ҟалап иахьа абра азҵаара аӡбахә змаҳац. Иаламцәажәац. Ашьхыц абас ашьхақәа џьара ргәы ԥызжәо ма изыцәшәо анырбалак, еилаарҭыруа ишеилоу еиԥш, иахьа ҳауаажәлар еилаарҭыруеит. Хлымӡаах иазыԥшушәа џьоукы реиԥш инеивыс-ааивысуеит. Аԥсҭазаара убас ишоуп, аӡәы акала дхәыцуеит, егьи даҽакала. Агәаанагарақәа зегьы пату рықәҵатәуп. Аԥсҭазаараҿ аҭыԥ амазароуп. Аха амилаҭ зҵаара ҳаналацәажәо, аҳәынҭқарра, ахьыԥшымра ашәарҭа иҭагылоу аамҭазы ажәа еилаԥса ҽыршьыгоуп. Егьа угәаанагара ыҟазаргьы, уи аамҭазы ажәлар рзакәан хада ахь ухьаԥшыроуп, уи уқәныҟәароуп, уи иарбан закәану? Ҳәарас иаҭахузеи, иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә закәан Аԥсны Аконституциа. Аконституциа ҳаԥшьам, иахьуҭаху амаа узаҭаӡом, иану аԥҟарақәа хымԥада урықәныҟәароуп. Ус анакәымха, уҳәынҭқарреи ужәлари урҿагылеит ауп, уԥсадгьыл уҭиит ауп. Ҳгәы иҵхо азҵаара шыӡбатәу Аконституциа иҿаҿаӡа иануп, Аԥсны адгьыл аҭира азин ыҟаӡам ҳәа. Убас ишыҟоугьы шьоукы Аԥсны ахадараҿы иҟоу уахь иналаҵаны, азакәан еилаганы иԥхашьароуп, иҵасын ҳәа апринцип ала Аконституциа аԥызҵаз ус имкыкәа, уи Аконституциа здызкылаз ҳауаажәлар хьаас имкыкәа Аԥсны азеиԥш иумԥыло Пицундатәи иԥшьоу аҭыԥ 186 гектар аҭира иашьҭоуп. Рыгәҭакы анагӡара рхы иадмырхәо иарбану? Ақыҭақәа ирылаланы ауаа дыршәалап, аурысцәа апенсиа шәымырхуеит, ахьыԥшымра ҳазҭаз мап ацәыркуеит, аҳәаа дыркуеит ҳәа ирымҳәо иарбану? Адгьыл аҭира иаҿагылоу зегьы аппозициа иреиуашәа телехәаԥшрала ирыларҳәон. Абри сзеилкааӡом, ари аппозициа Аԥсны иаӷацәоума, сзеилымкааит, иахьнеилакгьы, анахь иҟоугьы арахь аппозициа ҳа ҳадгылаӡам рҳәоит. Ҳара зегьы анемеццәа ҳрыдгылоума, ақырҭцәа ҳрыдгылоума, абри хәыҷык исзеилкаауам, абри анырҳәо аха. Урыстәыла ҳаҿагылоушәа ахьӡ хлымӡаах ҳарҭоит. Ас еиԥш ахымҩаԥгара ажәлар реинҟьароуп иаанаго. Аилибамкаароуп рыцҳарас иҟоу зегьы злыҵуа ажәлар рыбжьара. Изҭаху ииҭаху иҳәалааит, сара сызлагара лагалааит зҳәаз ирҩызахеит ԥыҭҩык ҳаиҳабыра, ҳапрезидент Аслан Бжьаниа уахь дналаҵаны. Сара дсыздыруам ԥсыуак, аурыс жәлари урҭ рҳәынҭқарра иаҿагылоу. Сара дсыздыруам ԥсыуак Урыстәыла иҟанаҵаз Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аҵакы ззеилымкаауа. Аԥсны Урыстәыла ирыбжьоу астратегиатә еизыҟазаашьақәа пату ақәзымҵо. Ас еиԥш ҽыҭ-ҽыҭ аҭира иашьҭоу арҭқәа ибзиаӡаны ишырдыруагь Урыстәыла ҳаҿагылоушәа иҳацәцәажәоит. Аԥсадгьыл азҵаара, иԥшьоу азҵаара, уи излахәаахәҭоу азҵаарам, аџьармыкьахь иузцәыргаӡом. Ахәыц аума ҟалоит анырҳәа, ишәаны ала ҭнахит рҳәоит. Убас ҳмыхьааит аԥсуаа, апенсиа ҳамырхуеит ҳәа ҳаԥсадгьыл ҳамҭироуп. Уи азын Уи азын иҳацәцахьоу абиԥарақәа иҳарҭом, ҳзакәан хада Аконституциа иҳанаҭом. Иԥшьоу азакәан еилазгаз Анцәагьы ианашьом, зхы зтәу ажәларгьы иранаршьом. Ҳазлацәажәо азҵаара аппозициа ма еиуеиԥшым ауаажәларратә политикатә хеидкылақәа мацара рыпроблеманы иҟамлароуп. Ари азҵаара милаҭ зҵаароуп. Ари азҵаара наҟ-наҟтәи ҳԥеиԥш зҵаароуп. Ари аус аҿы зегьы ҳаидгылароуп, Аԥсны аԥсадгьыл ауп ҳәа изыԥхьаӡо. Еиҭасҳәап, сара мап ацәызкӡом Пицундатәи аҳәынҭқарратә шьахәҭа ҭыԥ аамҭала хәыда-ԥсада Урыстәыла рхы иадырхәар. Ҳара мап зцәаҳкуа наунагӡа аҭароуп Аԥсны Аконституциа еилазго. Сгәы иаанагоит, иахьа еизаз зегьы абас шәазхәыцуеит, абри аҟынтә ҳахшыҩқәа зегьы еилаҵаны, ҳзықәшаҳаҭу, ԥсышьа змам азҵаара ақәҵара шҳадаҳкыло. Сара ибзиан, Ҳара ибзиан иаҳдыруеит аҳәынҭқарра анапы иуҭаху иурҟаҵарц, инапы рҵәины иуҭаху иурҟаҵарц шалымшо, аха ан аԥсадгьыл рразҟы ашәарҭа ианҭагылоу, ҳацәшәоит ажәлар иҟарымҵаша ҟарҵар. Ахыркәшамҭаз аҳәара ҟасҵоит, аҽазныкгьы Аԥсны аиҳабыреи апарламенти рахь схы рханы, ҳаинышәымҟьан иҟалозар. Амҵақьақьаҩцәа хазуп, ажәлар хазуп. Ажәлар қәыԥсычҳар, адунеи ҭабгоит рҳәоит. Рышәи шәаҵамгылар, ихьанҭоуп. Салгамҭаз убыс сҳәар сҭахуп. Абри аидгылара анеиҿаҳкаауаз, абас, значит, цәаҳәақәак ҳхәыцит. Абра ишсоу дыҟоуп, сара сцо, абаҷкәынцәа абра аидгылара, убыс ҳхаҿы убыс иааит, абри ацәаҳәа убыс сҳәар сҭахуп. Аидгылароуп ҳаиқәзырхо, аидгылароуп ҳанзырхо, абзиара шәзаҳауа. Аидгылара ашьа ҳаиқәшәааит.